Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, nākai la fai hikiaga ia ke he tau gahua ke he fale hila foou ne taofi mo e fakamau ki ai he tau mahina kua mole. Pihia he fakamooli mai he ofisa he Palemia, ko e nākai la matutaki ia e tau gahua ke he fale hila foou. Ko e tau mahina kua mole ne talahau ai he Lilifu Palemia ko Tagelagi, kua taofi e tau gahua ke taute ai e tau kumikumiaga ke he tau manatu he tau tagata he maaga, mua atu ki a lautolu kua nonofo tata atu ke he matakavi kua onoono ki ai e fakatufono ke talaga e fale hila nei, ko e matakavi nā i Kaimiti. Kumi tala atu foki ke he ofisa takatakai motu, mo e talahau mai e ulu fakatonu ko Haden Talagi, ko e tau fakatokaaga he magaaho nei, ha ia ke he ofisa Project Management Coordination Unit he fakatufono, ke talaga ai e taha pepa maveheaga gahua, ke lata ia mo e taha matakau mai he motu ko Niu Silani, ke taute ai e tau kumikumiaga nei ne fakahigoa fakapālagi Environmental Impact and Social Assessment, ke lata ia mo e matakavi nei. Talahau mai foki a Haden Talagi, ko e uta ni ke he tau magaaho nei, ke he tau puipuiaga he tau puhala o fenoga, ko e maeke nakai e tau tagata gahua nei ke o mai ke he motu. Ka nākai maeke, kua fai tauteaga ke fakahoko e tau kumikumiaga nei ke he tau puhala foou ne fakahigoa ai ko e virtual assessment, mo e to lagomatai ki ai e ofisa Project Management Coordination Unit. Ko e tau manatu tupetupe ne fakakite ai he tau mahina kua mole ke he fakatufono, ha ko e tau fakaholoaga nei, ha kua tata lahi atu e tuaga he fale hila foou nei ke he fale gagao he motu. Kua fakamooli mai he matakau pisinisi he fakatufono ko Telecom Niue, to nākai malikiti hake e tau totogi ke fakaaoga ai e tau puhala uta mo e fakafano fekau foou, ko e kave ne fakahigoa ko e Manatua. Kua tōtua foki e tau amanakiaga ke hafagi mo e fakagahua e kave Manatua nei. Tokologa e tau tagata kua mautali atu ke kamata fakaaoga he tau puhala foou nei ne kua talahau ai, ko e mua atu e tau e mafiti. Ka e kua tōtua ai e tau fakaholoaga he fakamooli mai ai he taha ofisa gahua he matakau Telecom Niue ki a BCN News. Nākai la katoatoa ia e tau kumikumiaga mo e tau fakatutalaaga, ko e fiha e totogi ke lata mo e fakaaogaaga ke he koloa foou nei. Ko e gahua agaia e faahi gahua mo e falu tau motu ne kua lauia ke he gahua nei, ko e motu ko Tahiti, Lalotoga, mo Samoa, ke moua e fakatokaaga he ko e fiha ke totogi ke fakaaoga e koloa nei, to taute e mautolu e taha fakaholoaga ke tuku atu ke he tau iki pule he motu ha tautolu ke iloa ko e fiha ke totogi ke lata mo e fiha tau fakamoleaga kua amanaki ki ai ke lata mo e koloa foou nei, ka e onoonoaga he faahi gahua, nākai fai hiki e tau fakatauaga po ke tau totogi ke fakaaoga e koloa foou nei, ka e amanaki ke maholo ki mua mo e une ki mua e mafiti ke fakaaoga e koloa foou nei. Talahau mai foki a Roy Pavihi, ko e tau gahua ke fakatū e tau pou fanā ke he maaga ko Liku he tau magaaho kua mole, nākai fakahoko ha kua taofi ai, ha ko e tau lekua ke he tau vala fonua. Kua liu ai kamata ke fakatū hake e pou fanā ia ke he matakavi nā i Paliati he tata atu he aoga tokoluga, ka e kua taofi foki he tau magaaho nei ha kua fai gahua foki kua lata ke fakamaopoopo to fakatū ai e pou ia. Molea e toko 20 ia lautolu e tau tagata gahua fakatufono mo lautolu mai he faahi gahua pisinisi, kua amanaki ai ke kamata e tau fakaakoaga ke he taha aoga ne kua fakatupe ai he fakatufono mai he motu ko Initia. Ua la e tau fakaholoaga ka fakaako a lautolu ki ai, mo e tau fakamailoga ka moua mai ai ka fakaoti ai e tau fakaakoaga. Taha e fakamailoga ko e Certificate he Office Automation, mo e Certificate in Database Management. Ko e tau fakaakoaga nei, kua fakaako ai he tau pulotu faiaoga mai he motu ko Initia, kua fai magaaho foki he nonofo mai a laua ke he motu. Pehē e taha he tau faiaoga, ko e fakatai atu ke he vahāloto he ua ke he tolu e mahina he taha e fakaholoaga course nei. Kua fakamooli ai he ofisa he matakau pule gahua, kua kitia ai e manako he toko 30 e tau ofisa gahua he fakatufono ke fai fakaakoaga pehē nei ke lata ia mo lautolu. Ko e tau fakaakoaga nei, to fakahoko ai ke he fale aoga he Aoga Pulotu he Pasifika Toga i Paliati. Kua fakafoou ai foki tokoua e tau matakau takitaki, ko e tau boards a ia, ke he mahina nei. Fakamua ko e Tenders Board he fakatufono, ti pihia foki e board he matakau he tau pisinisi Niue Chamber of Commerce. Kua fakafoou he kapeneta e matakau Tenders Board he fakatufono he mahina nei. Ko lautolu ia, ko e ulu fakatonu fakamua he faahi gahua fakamotu ko Fapoi Akesi, ko e tau mau koloa ko Falani Mokoia, Julie Talagi Funaki, Fofo Talagi, mo e patu fuata ko Tifaga Tupuiliu. Gahua ai e matakau nei ke he tolu e tau, mo e ko e ofisa he matakau he tau pisinisi Chamber of Commerce, ka lagomatai mo e leveki atu ke he tau gahua he matakau Tenders Board. Kua fakafoou foki e matakau board he matakau he tau pisinisi he motu, Niue Chamber of Commerce, ke he ha lautolu a fono lagataha he tau ne fakahoko ai ke he aho Falaile he faahi tapu kua mole. Ko e Pelesiteni ko Sefeti Adriana, Hagai Pelesiteni ko Catherine Papani, mo e tau tutaki ko Zack Smith, John Viliamu, Craig Funaki, Renee Richardson, Avi Rubin, Victoria Kalauni, mo John Asanzo. Gahua e lautolu ke he ua e tau tau. Afua mo e hauhau mitaki e aho Faiumu he okioki faahi tapu kua mole ke lata ia mo e tau fiafia he maaga ko Togulu Tamakautoga, ko e ha lautolu a aho fakatātā. Kua tolo ai e tokologa he tau tagata ke lata ia mo e aho he maaga ko Tamakautoga. Ha i ai foki e tau takitaki he fakatufono mo e tau hukui he fakatufono Niu Silani kua fakalataha atu. Kua fakamatala ai e tau mamatua he maaga ti pihia foki mo e tau hukui mai he fakatufono. Ai e fakavēaga ma Tamakautoga. Tua! Tua ke he Atua, ti tua foki ke he fakatufono. Kitia e au e ha mutolu a tau tauteaga, ai nonofo a mutolu ke tua ke he fakatufono. Fakafoou tuai ha mutolu a tau matakau, fakafoou foki ha mutolu a tau takitaki maaga, ole atu ke he tau takitaki maaga foki, ke kau auloa foki mo e fakatufono he aho, mua atu mo e ha mutolu a matua ekepule. Ko e kitiaaga haia he tua, ne kua nofo ke he maaga nei, ke he magaaho nei. Tuga nei ne kua kitia ke he fulufuluola mo e mahu he fonua, mahu he tofia, ka e pihia foki ke he ha mutolu a tau loto matala, ke he utaaga he ha mutolu a maaga ke he magaaho nei. Ole atu ma atu fuata, fakamalolō mai, fakamalolō mai. I ai e onoonoaga he fakatufono, ke lata mo e ha mutolu a tau amaamanakiaga. Takitaki maaga, amaamanaki foki e fakatufono ke moua mai taha lagomataiaga ke lata mo e tau fakaholoaga ki loto he fakatufono. Falu amaamanakiaga he fakatufono he magaaho nei ke lata ia mo e tau tupe lagomatai. Kua amanaki e fakatufono ke tuku atu ni e 10,000 he kamataaga he tau ke gahua ki ai a mutolu. Ka e tumau foki e fakatufono ke onoono ke he falu a lagomatai mai fafo, ke lagomatai ha mutolu a tau gahua he maaga. Ua seva he ole, ua seva he ole. Ko e gahua tuai ni he fakatufono ia he aho ke kumikumi e tau lagomatai. Ikiiki, lalahi, ka e tuga na ia, ne kua fakavē ai ha tautolu a aho. Tua, tua mai. Tolu ne tau. Aua nonofo ke hoko ke he tau fakahiku, kamata laga ia ke lasilasi. Fakamatala ai e ekepule foou he maaga ko e lilifu ko Muiaki Ricky Makani, mo e haana tau manatu fakaaue. Oue tulou ke he maaga. Oue tulou ke he ha mutolu a fakamonuinaaga ke he moui. Ke he kotofa ne kua moua ai ke he magaaho nei po ke tolu e tau. Ko e kotofa ekepule he maaga, oue tulou, fakaaue lahi. Fakaaue ke he lilifu he ekepule Andrew Funaki. Ne kua lagomatai e ia e tau gahua he maaga, haana magafaoa ke he tau tau kua mole atu ki tua, fakaaue lahi, matakainaga. Fakaaue foki e Ekepule ko Makani ke he fakatufono ke he tau lagomatai mo e tau amanakiaga ke kau fakalataha ke he tau gahua he motu ti pihia mo e tau gahua he maaga. Ko e maaga kua moui, ko e ahua he afi, kua fakatupou ai ke logonaaga mai he Atua mo e ana manogi. Ko e mena ia ke he tau tagata oti he motu. E maaga nai, e maaga fulufuluola, tuga ni ha mutolu a tau maaga. Ko e ati fua foki a ia he tagata Tamakautoga, nākai kehe mai ha mutolu a tau levekiaga. Ke he magaaho tonu nai ke tuku atu foki e tau fakaaue ke he hala laupapa ke he tau Tamakautoga kua nonofo atu ai ke he motu ko Niu Silani, Australia, mo e falu matamata foki he lalolagi kua ha ha i ai a lautolu. Hane fai gahuahua ai ke talaga fakamalolō e hala laupapa ia, mo hala vaka aki, mo fohe aki e ha tautolu a maaga. Loga e tau koloa fakatātā he tau mamatua fifine, ti pihia foki e tau fua he fonua he tau matua taane kua fakatātā ai. Kua tokologa atu foki e tau fale fakafua kai he tau nai mai he tau tau kua mole. Kua fakaoti ai ke he tau fakafiafiaaga mai he tau matua fifine, tau fuata mo e tau fānau he maaga. Kua amanaki atu ai ke he aho fakatātā he maaga ko Tuapa he tau faahi tapu i mua. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, kia mafola e afiafi, monuina e pō, nonofo ā.